Шуд да радейтчӧм йылысь сьыланкывъяс ливкйӧдлісны юркарса войтыр водзын Мордовияса «Лада» котырысь аньяс. Апрель 28-ӧд лунӧ Ыбса финн-угор этнопаркын пасйисны мордва войтырлысь Россияса войтыръяскӧд ӧтувъя олӧмлы сюрс во тырӧм. Налӧн сійӧ луныс шусьӧ тысячелетие единения мордовского народа с народами российского государства. Ставыс, мый налӧн йитчӧма культуракӧд, найӧ петкӧдлӧны асланыс карын и республика пасьтын. И не сӧмын, найӧ ветлӧны, найӧ шуисны, 30 сайӧ регионӧ, кӧні олӧ мордва, и петкӧдлӧны сэні, кыдзи мукӧд регионъясын олӧ мордва, и кыдзи найӧ сэні водзмӧстчӧны и петкӧдлӧны ассьыныс культуранысӧ сэні. Ме чайта, мый бӧръя каднас найӧ зэв ёна водзмӧстчисны, и сійӧ зэв нимкодь, мый эмӧсь йӧз, коді кыпӧдӧ тайӧ уджсӧ. Норовава парочи, норовава сюпавчи. Мордва — тайӧ финн-угор рӧдвуж войтыръяс пиысь ӧти. Пырӧ Волга бердса финн кывъя войтыръяс лыдӧ. Мокша ю бердын олысь мордва нимтӧны асьнысӧ мокшаӧн, а Сура вылын олысьяс — эрзяӧн. Сюрс воысь унджык нин тайӧ кык войтырыс олӧны ӧтув, юкӧны и шуд, и шог, видзӧны ассьыныс культура да кывъяс. А став мирын найӧ нималӧны мордваӧн. Медводдза пасйӧдъяс мордва йылысь паныдасьӧны квайтӧд нэмын нин Иорданса гижӧдъясын. Кык кывъя войтырлӧн историяын эм тӧдчана пас, кор найӧ заводитісны йитчыны Рочмуын олысь мукӧд йӧзкӧд. 13-ӧд нэмын эрзя да мокша пырисны Рязань да Нижегородса княжествоясӧ. Кыдзи и мукӧд войтыр, сюрлісны татара-монголалӧн вывтіасьӧм улӧ. А 16-ӧд нэм заводитчигӧн пырисны Москваса Русь канмуӧ. Сӧветлась дырйи мордва войтырлы вичмис торъя му. Мордовия — эрзя да мокша войтыръяслӧн ӧтувъя республика. Юркарыс — Саранск. Таво став Россия пасьта найӧ пасйӧны тшупӧда пас. Коми да мордвалӧн ёрта йитӧдъяс сӧвмисны важысянь нин. Уна вояс чӧж кывъя рӧдвужлун сетӧ позянлун йитчыны войтыръяслы культурнӧй, образовательнӧй да уна сикас сӧвмӧдан проектъяс пыр. Мы когда приехали сюда, нас так тепло встретили, такой прием был шикарный. Сразу повезли нас на экскурсию по достопримечательным местам. Мы и к роднику подходили, смотрели, у вас такая природа изумительная. Мы просто идем, о, у нас было прям восхищение было. Так что нам очень понравилось всем, без исключения. Финн-угор сьыланкывъяс юргисны лунтыр ыджыд залын. Мордовияса гӧсьтъяслы мелі сьыланкывъяс козьналіс «Эжва йӧлӧга» сьылан котыр. Гудӧка шы улӧ шлывгисны коми, мокша, эрзя кывъяса сьыланкывъяс. Медся нин чуймӧданаӧн лои ӧтувъя петкӧдчӧм. Без сомнения, любая встреча обогащает человека, тем более праздничные мероприятия обогащают народы, культуры, дают больше поводов и возможностей для установления более тесных контактов в сфере экономического развития, в культурной сфере, в образовательной. И проект, который осуществляется на базе этнопарка, «Мокшанско-эрзянская экспедиция», это замечательный пример тесного сотрудничества двух родственных финно-угорских народов. Кодыр сьылісны сиктса артистъяс, паськыд выставка вылын петкӧдчисны Мордовияса фотографъяс, гижысьяс, туялысьяс да кыан-вурсьӧм кузя мастеръяс. Во-первых, у нас очень богатый свой народный мордовский костюм. Это костюм мордвы-мокши и мордвы-эрзи. И на основе вот этих костюмов мы продолжаем свои традиции, развиваем их, сохраняем и преображаем их в новые какие-то современные уже формы. Ну, если вот так вот посмотреть на народный костюм в целом, то он очень богат вышивкой своей, очень богат бисерными вот этими украшениями, которые есть в этом костюме. И мы уже по-своему перерабатываем. Ну, во-первых, мы видоизменяем вообще и форму самого костюма, и конструкцию костюма. И закладываем вот этот орнамент, конечно, у нас уже более современный, но сохраняем его. Шемӧсмӧдана мича пызан да джодж дӧраяс серӧдлісны этнопаркса ыджыд залысь стен йирксӧ. Традиционнӧй узоръясӧн петкӧдчӧ войтырлӧн пельклуныс да сямлуныс. Шонді мыгӧра да гӧрд рӧма серъяс мичмӧдлӧны эрзя да мокша нывбабаяслысь весиг быдлунъя паськӧмсӧ. Это вот костюмы, которые надевают на свадьбу, на всякие торжества. А вот у меня костюм нула называется. Это повседневный костюм, когда ходят всегда изо дня в день. Ну, еще вот что, например, у нас такой есть обычай. Если, например, мать выдает свою дочь замуж, да, то есть она как бы отдает ее в другие руки, в чужой дом, то она одевает, как бы у нее печаль, она надевает вот этот повседневный костюм. А если она женит сына, то она надевает праздничный костюм, вот такие. Панар. Панар, панар, это уже как вот, то есть рубашка, рубашка с фартуком. Йӧзкостса паськӧмын да обычайясын тыдовтчӧ войтырлӧн аслыспӧлӧслуныс. Оз ӧд прӧста шуны, мордва аньӧс медводз кылан, а сэсся аддзан. И збыль, мокшалӧн паськӧмыс мичмӧдлӧма эзысь да ыргӧн сьӧмӧн, ичӧтик жыннянъясӧн. Ми урокъяс вылас велӧдам финно-йӧгра войтыр йылысь, да, и найӧ талун асланыс синъясӧн аддзылісны, мый петкӧдлӧ мордва, да, например, да, кутшӧм паськӧмыс, найӧслы зэв интереснӧ. Вот сетісны да сразу кутісны найӧс фотографируйтны, найӧскӧд юасьны, кыдзи найӧ олӧны, кыдзи мый, найӧслы зэв интереснӧ. Татшӧм зэв ыджыд мероприятие, кор локтӧны Республика Коми финн-угор войтыр регионъясысь миян рӧдвуж войтыр, мордва и карелъяс, и ханты, манси локтасны, ми чайтам. И тайӧ сетӧ миян йӧзлы, кодъяс тані олӧны Коми муын, тӧдӧмлун, кутшӧм культураӧн, кутшӧм олӧмӧн олӧны финн-угор регионъясын войтыръяс. И тайӧ ёнджыка паськӧдӧ миянлысь ӧтувъя оласногсӧ. 2012-ӧд во нимтӧма финн-угор войтыръяслӧн воӧн. Быд тӧлысь этнопаркын петкӧдчӧны мукӧд регионъясысь сьылан котыръяс да мастеръяс. Апрель тӧлысь лоис сиӧма мордвалы. А май тӧлысь паныдалас мари да сету войтырӧс.